ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜି ଆମେ ଯେନ୍କି ପଳେଇ ଆସିଛୁଁ ଆମର କଳାହାଣ୍ଡିରୁ ଛତିଶଗଡ଼, ଯେନ୍କି ମୁଇଁ ଦେଖାବି ସିଆଡ଼େ, ଯେନ୍କି ଛତିଶଗଡ଼ର ବର୍ଡ଼ର ଏବେ ଏନ୍କେ ବର୍ତ୍ତମାନଟା ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଅବସ୍ଥିତ ହେଇଛେ। ଆଉ ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟର ଯେନ୍କି କସିପାଣି ଗାଁରେ ଗୋଟେ ନାଟଟା ଆରମ୍ଭ ହେବାକେ ଯାଉଛେ। ତ ସେ ନାକି ଆମେ ଜାନିକି ଆଜି ଗୋଟେ ବୈଠକ ଅଛେ ତାଙ୍କର, ସେ ବୈଠକକେ ଆସିଛୁଁ। ଆଉ ଏଇ ମନ୍ଦିର ପାଖେ ଦେଖନ୍, ଏଇଟା ଆମର୍ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ପଞ୍ଚମୁଖୀ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର କୁସୁମଜୋର, ଯେନ୍ଟାକି ଏଇ ଜାଗାରେ ଏକା ଆସିଛୁଁ। ଆଉ ଆଗକେ ଯିମା, ଆଉ ଆମର୍ ସେ କୁସୁମଜୋରକେ ଯାଇକିରି ଇଖେ ମାନେ ଆମର୍ କସିପାଣିକେ ଯାଇକରି ସେନେ ତାଙ୍କର ବୈଠକ ହେବା, ସେ ବୈଠକରେ ଆମେ କଳାକାରମାନେ ସେନେ ମିଶମୁ। ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ କେନ୍ କେନ୍ ଆକ୍ଟରମାନେ ରହୁଛନ୍, ତ କାଣା ଆଲୋଚନା ହେବା ସେ ବିଷୟରେ ଜାଣମା। ତେବେ ଆସନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମେ ଯିମା। ସମସ୍ତଙ୍କେ ନମସ୍କାର। ପ୍ରଥମେ ତ ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ କଳାନୁଷ୍ଠାନ କସେଇପାଣି ମୋର୍ ଜନ୍ମସ୍ଥାନକେ ମୁଇଁ ନମସ୍କାର କରୁଛେଁ। ଆଉ ଯେତେ ବି ମୋର୍ ଗୁରୁଜନ ଅଛନ୍ ତଥା ମୋ ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୋର୍ କୋଟି କୋଟି ପ୍ରଣାମ। ଆଜି ମୋର୍ ଗାଁରେ, ମୋର୍ କସେଇପାଣି ଗ୍ରାମରେ ଆଜି ଯେନ୍ ଅନୁଷ୍ଠାନଟା ଗଢ଼ବାକେ ଯାଉଛୁଁ, ତେଣୁକରି ସମସ୍ତେ କଳାକାର ଯେନ୍ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍, ତେଣୁକରି ମୁଇଁ ନିଜକେ ନିଜ୍ ବହୁତ ଖୁସି। ଆଉ ଯେନ୍କି ଆମର୍ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆସିକରି ଯେନ୍ ସାଥ ଦଉଛନ୍, ମୋର୍ ତରଫରୁ, ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ ତରଫରୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ, ଦାଦାଙ୍କେ କୋଟି କୋଟି ପ୍ରଣାମ। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ନି ଜାନେ କାରଣ କେଁଟେ ଡାକିଛନ୍ ଇ ଜାଗାରେ। ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କାମରେ କରବେ କାମସିଂ ମାଝୀ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ପ୍ରେରଣାରେ ସେମାନେ ସୋପି କରି ଯାଇଛନ୍ ଆମର୍ କୋଦଣ୍ଡ ହଂସକେ। ମୁଇଁ କିଛି କହି ନି ପାରେ, ତାଙ୍କେ ମୁଇଁ କହିବି ଯେ କାଣା ଲାଗି ଡାକିଛନ୍, କାଣା କରବେ ସେ କହିବେ। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ମୁଁ ତ ଆଗରୁ ଖଡ଼ିଆର ବରଗାଁରେ ନାୟକ ରୂପରେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲି। ହଁ, ହିରୋ ଦାଦା। ତାପରେ ଆଉ ମ୍ୟାନେଜର ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ସଙ୍ଗେ ସମାନ ଏ, ଯେହେତୁ ମ୍ୟାନେଜର ଘରେ ତାଙ୍କର ଆଜି ଗୋଟେ ଘଟଣା ଘଟିଛେ, ସେଥିର୍ କାଜେ ମକେ ନିଜେ ସେମାନେ ମକେ ସୋପି ଦେଇଛନ୍। ମ୍ୟାନେଜର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସମାନ ଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ନିଜେ ନାୟକ ଇ ଦୁର୍ଗେଶ ସାଙ୍ଗେ, ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ କରୁଛେଁ ଆଜି। ଆର୍ ଥରେ କଳାକାର ହିସାବରେ ତମମାନକେ ଦେଖାବା ଲାଗି ବାହାରୁଛୁ। ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ତେଲୁଗୁ ଲୋକ ଏ, କିନ୍ତୁ ଡାୟଲଗ ମୋର ଓଡ଼ିଆ ଏ। हर सोमवार को मंदिर, हर शुक्रवार को मस्जिद और महीने को आखिरी तारीख को मैं बन जाता हूँ शैतान और मेरा काम। Okay, beautiful. ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ମୋର ନାମ ପ୍ରକାଶ ବଘେଲ। ମୁଁ ଛତିଶଗଡ଼ ଗରିଆବନ୍ଦ ଦେଭୋଗ ବ୍ଲକରୁ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଗାଁ ଭତ୍ରାବାଲିରୁ ନିବାସ କରସି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଜଣେ କିବୋର୍ଡ଼ିଷ୍ଟ, ଯେନ୍କି ଦାଦା ଆମକେ ଇ ବର୍ଷ ସୁଯୋଗ ଦେଲେ ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କାମ କରବା ଲାଗି। ଆର୍ ଇ ବର୍ଷ କସିପାନି ନାଟରେ ଆମେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଷ୍ଟାଫ୍ ଆମର ତିନି ଲୋକ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ କିଲୋମିଟର ଆମର ତିନି ଲୋକ, ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଫ୍ ନା ଆମର, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ଛୁଆ ବେଲର ଥାଇ। ତିନି ଲୋକ ଆମେ ଆମର କସିପାନି ନାଟକରେ ଏମିତି ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଷ୍ଟାଫ୍ରେ ଅଛୁ ଇ ବର୍ଷ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଅଛୁ ଇ ବର୍ଷ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ନମସ୍କାର। କମେଡ଼ିଆନ୍ସ ରୋଲ୍ କରିଥିଲି। ଏ ବର୍ଷ କସିପାଣି ଗ୍ରାମରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଇଛି। ଏଇ ନାଟକରେ ମୁଁ କମେଡ଼ିଆନ୍ସ ରୋଲ୍ କରିବି। ଧନ୍ୟବାଦ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ମୋର ନାଁ ହେଉଛେ ସୁରେଶ ମହାନନ୍ଦ। ମୋର ଘର ହେଉଛି ଚିତାମୁଣ୍ଡା, କୋକସରା ବ୍ଲକ, କଳାହାଣ୍ଡି, ଓଡ଼ିଶା। ଆଉ ନାଗଫେନି ନାଟକର ମହାରାଜା 2024-25ରେ ଥିଲି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର କସେଇପାନି ଆସନ୍ତା ଚଳିତ ବର୍ଷ ରାଜାର ଭୂମିକାରେ ନିଜେ ରୋଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆଜି କଥା ଦେଉଛେଁ। ନମସ୍କାର, ମା ତଲପଟନ ନାଟକ ଅନୁଷ୍ଠାନ କସାଇପାଣି। ଆଉ ମୋର ନାଁ ହଉଛି କେଦାର ଗୌରୀ ନାଗେଶ। ଆଉ ମୁଁ ନିଜସ୍ୱ ଗାଁରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ରୋଲ୍ ଅଭିନୟରେ ମୁଁ ଅଭିନୟ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ସମସ୍ତଙ୍କେ ନମସ୍କାର। ମୋର ନାଁ ହେଲା ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ। ମୋର ବାସସ୍ଥାନ, ମୋର ଜନ୍ମସ୍ଥାନ ହେଲା କସାଇପାଣି, ଇ ମୋର ମାଟି। ଯେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରସନ୍, କଇଁଟପଦର ନାଟକରେ ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ ବୋଲି ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରସନ୍ ଯାହା ବି। କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୋର ବାସସ୍ଥାନ ହେଉଛି କସାଇପାଣି। ଇ ମୋର ଜନ୍ମସ୍ଥାନରେ ଆଜି ମୁଇଁ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗଢ଼ବା ଲାଗି ସତତ ଚେଷ୍ଟା କରିଛେଁ। ମୁଇଁ ଆଗାମୀ 8 ବର୍ଷ ରହିଲି କଇଁଟପଦର ନାଟକରେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ସମସ୍ତ କଳାକାରମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିସିପ୍ଲିନ୍, କିନ୍ତୁ ଭଲ ପାଇବା ଦେଇଛନ୍। ଆଉ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଦେବା ଲାଗି ବି ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି, ସେ ମୋର ସ୍ନେହ ମମତା ସଦା ସର୍ବଦା ରହିବା ବୋଲିକରି। ଆଉ ଆଜି ମୋର ବାସସ୍ଥାନରେ, ମୋର ଗାଁରେ ଯେନ୍କି ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗଢ଼ମୁ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ଶପଥ ନେଲେ, ମୋର ଗାଁ ଲାଗି ମୁଇଁ କିଛି କହି ନି ପାରଲି। ଆଉ କଇଁଟପଦର ନାଟକ ଅନୁଷ୍ଠାନକେ ମୁଇଁ ଆଜି ସେମନକେ ଇସ୍ତଫା ଦେଇକରି ଆସିଲି। ତାଙ୍କେ ସ୍ନେହ ମମତା ନେଇକରି ମୁଇଁ ବିଦାୟ ମାଗିକରି ଆସିଲି। ସେମାନେ ବି ହସି ଖୁସିରେ ମତେ ବିଦାୟ ଦେଇଛନ୍। ଯେହେତୁ ତୋର ଗାଁ ଲାଗି କରୁଛୁ, ତୁଇ ଯା, ଭଲସେ ରହ, ଭଲସେ ଆ ବୋଲିକରି ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେଇଛନ୍। ତେଣୁକରି କଇଁଟପଦର ନାଟକ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଯେତେ କର୍ମକର୍ତ୍ତା ଅଛନ୍, ଯେତେ କଳାକାର ଅଛନ୍, ମୋର ତରଫ କୋଟି କୋଟି ଦଣ୍ଡବତ। ସେମାନେ ହସି ଖୁସିରେ ମତେ ବିଦାୟ ଦେଇଛନ୍। ଆଉ ତାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ, ତାଙ୍କର ସ୍ନେହ ମମତା ମୋର ଉପରେ ପଡ଼ୁ, କେନ୍ତା କରି ମୁଇଁ ଆଗକେ ଯିବି, ତାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ପାଖରେ କାମନା କରୁଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଜି ମୋର ବାସସ୍ଥାନରେ ମୁଇଁ ନାଟକଟା ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗଢ଼ବାକେ ଚାହିଁଛେଁ, ଆର୍ ଆପଣମାନେ ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବେ ବୋଲି ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ। ମୋର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର ଏବଂ ଏଇ ମୋର ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ଯେତେ ଆସିଛନ୍ ମୋର ଭାଇମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ମୋର ନାଁ ଆଜ୍ଞା ଗଣେଶ ତେଜି, ଗ୍ରାମ ବଡ଼ମୁଣ୍ଡା, ପୋଷ୍ଟ ମୋହରା, ବ୍ଲକ ଚନ୍ଦାହାଣ୍ଡି, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ନବରଙ୍ଗପୁର। ମୁଇଁ ନେକ୍ସଟ ଇୟର ଚିଙ୍ଗରାଭଟା ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଦୁର୍ଗେଶ ଭାଇଙ୍କର ଲାଗି ଏଇ ତାଙ୍କର କସିପାଣି ଗ୍ରାମରେ ତାଙ୍କର ଏଇ ନୂଆ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ଯୋଗ ଦେଇଛେ, ସେଥିପାଇଁ ମୁଇଁ ବହୁତ ଖୁସି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ମୋର ଗାଁ ହେଉଛି କସିପେନ୍। ନିଜ ଗାଁରେ ମୁଇଁ ଅଭିନୟ କରିବି ଖଳନାୟକ। ମୁଇଁ ଖରିଆର ବରଗାଁରେ ଖଳନାୟକ କରିଥିଲି, ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ନିଜ ଗାଁରେ କରିବି ଖଳନାୟକ। ନମସ୍କାର ମୋ କଳାକାର ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ। ମୋ ନାଁ ହେଉଛି ପ୍ରହ୍ଲାଦ ଖରେ। ମୋ ଗାଁ ହେଉଛି ଉର୍ମାଲ, ଜିଲ୍ଲା ଗରିଆବନ୍ଦ ଆଉ ବ୍ଲକ ହେଉଛି ମେନପୁର। ମୁଁ ଉର୍ମାଲ ମା ଇଚ୍ଛାବାଇ ନାଟ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ରାଣୀ ଅଭିନୟ କରିଥିଲି। ଏ ବର୍ଷ କସିପାନି, ଯାହାକି ମୋ ବାପା ଏବେ ତାଙ୍କ ବହି, ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତଙ୍କ ବହିରେ ମୁଁ ରାଣୀ ଅଭିନୟ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଆଉ ଭାରି ଖୁସି ମୋତେ କି ମୋ ବାପା ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ ମୋତେ ଫୋନ୍ କରିକି ଡାକିକି ତାଙ୍କ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ମୋତେ ଅଭିନୟ କରିବା ପାଇଁ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି। ଧନ୍ୟବାଦ। ସମସ୍ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ ମୋର ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ହଉଛେ ଚୂଡ଼ାମଣି ନାୟକ। ମୋର ଗାଁ ହେଲା କୁସୁମଜୋର, ଜଷ୍ଟ ମାନେ ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟରରେ। ଏଟା କସିପାଣି ହଉଛେ ମୋର ପଡ଼ୋଶୀ ଗାଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ନାୟକ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରସି। ତାର ପୂର୍ବରୁ ଅନେକ ଗୁଡ଼ାଏ ନାଟରେ ବୋଲସି, ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ବି, ବେଶୀ ତ ନେଇ କୁହେ, ଛୋଟ କଳାକାର, ବଡ଼ କଥା ବି ନେଇ ହୁଏ। ବଡ଼ଦୋଲରେ କରୁଥିଲି, ଉର୍ମାଲରେ କରୁଥିଲି। ଆଉ ଗତ ବର୍ଷ ଲାଗି ମୁଇଁ କଟପଦର ନାଟରେ ସେକେଣ୍ଡ ହିରୋ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରୁଥିଲି। ଆଉ ଭାଗ୍ୟବଶତଃ ମୁଇଁ ଟିକେ ଗୋଟେ ଧନ୍ଦାବାଲା ଲୋକ, ତ ଇ ବର୍ଷ କରବି ନାଇଁ କରବି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନାଇଁ। ଭାଇନା ବି ମତେ ଚାନ୍ସ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ମୁଇଁ କହିଲି, ଭାଇ, ମୁଇଁ ଇ ବର୍ଷ ରହିବି ନି ରହିବି, ମୋର ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନି ନା, ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଟିକେ ନାଟରୁ ଅଲବିଦା ନେବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ। ତଥାପି ବି ନାଟ କଳାକାର କେବେ ବି ମାନେ ନାଟରୁ ମାନେ ଛାଡ଼ି ଦେବା ଲାଗି ନେଇ ଚାହେଁ। ଏବେ ବି ମୋର ଦିଲ ଅଛି। ଜଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଯେନ୍ IPLରେ କାଣା କସନ୍ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପ୍ଲେୟର, ଯଦି ବି କେନ ଗୋଟେ କୌଣସି ଅନୁଷ୍ଠାନକେ ଯଦି ଦରକାର ଥିବା ବେଲେ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପ୍ଲେୟର ହିସାବେ ନିହାତି ଭାବରେ ସବୁ ଅନୁଷ୍ଠାନକେ ସାଥ ଦେବି। ଆପଣମାନେ ମତେ ଯୋଗାଯୋଗ କରିପାରନ୍। ମୋର ନାଁ ହେଉଛି ଚୂଡ଼ାମଣି ନାୟକ, ମୋର ଗାଁ ହେଲା କୁସୁମଜୋର। ହିରୋ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରସି, ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପ୍ଲେୟର ହିସାବେ ମତେ ଯିଏ ବି ଚାହିଁବେ ଡାକି ପାରବେ। ମୁଇଁ ହେଉଛି ଆପଣମାନଙ୍କର କୋଦଣ୍ଡ ହଂସ। ମୁଁ ଖଡ଼ିଆର ବରଗାଁ ନାଟକରେ ନାୟକ ରୋଲ ଅଭିନୟରେ ଥିଲି। ଆଉ ଏଇ ବର୍ଷ ମୋ ଗାଁ କସିପାଣି ଗ୍ରାମରେ ସେଇ ନାୟକ ଅଭିନୟ କରୁଛି। ନମସ୍କାର। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ପ୍ରଥମେ ତ ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ କଳା ଅନୁଷ୍ଠାନ କସେଇପାଣି ମୋର ଜନ୍ମସ୍ଥାନକେ ମୁଇଁ ନମସ୍କାର କରୁଛେଁ। ଆଉ ଯେତେ ବି ମୋର୍ ଗୁରୁଜନ ଅଛନ୍ ତଥା ମୋ ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ କୋଟି କୋଟି ପ୍ରଣାମ। ଆଜି ମୋର୍ ଗାଁରେ, ମୋର୍ କସେଇପାଣି ଗ୍ରାମରେ ଆଜି ଯେନ୍ ଅନୁଷ୍ଠାନଟା ଗଢ଼ବାକେ ଯାଉଛୁଁ, ତେଣୁକରି ସମସ୍ତେ କଳାକାର ଯେନ୍ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍, ତେଣୁକରି ମୁଇଁ ନିଜକେ ନିଜ୍ ବହୁତ ଖୁସି। ଆଉ ଯେନ୍କି ଆମର୍ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆସିକରି ଯେନ୍ ସାଥ ଦଉଛନ୍, ମୋର୍ ତରଫରୁ, ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ ତରଫରୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ, ଦାଦାଙ୍କେ କୋଟି କୋଟି ପ୍ରଣାମ। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ନି ଜାଣେ କାରଣ କେଁଟେ ଡାକିଛନ୍ ଇ ଜାଗାରେ। ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କାମରେ କରବେ କାମ ସିଂ ମାଝୀ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ପ୍ରେରଣାରେ ସେମାନେ ସୋପି କରି ଯାଇଛନ୍ ଆମର୍ କୋଦଣ୍ଡ ହଂସକେ। ମୁଇଁ କିଛି କହି ନି ପାରେ, ତାଙ୍କେ ମୁଇଁ କହିବି। ସେ କାଣା ଲାଗି ଡାକିଛନ୍, କାଣା କରବେ, ସେ କହିବେ। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ମୁଁ ତ ଆଗରୁ ଖଡ଼ିଆର ବରଗାଁରେ ଏକ ରୂପରେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲି। ହଁ, ହିରୋ ଦାଦା। ଆଉ ମ୍ୟାନେଜର ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ସଙ୍ଗେ ସମାନ ଏ, ଯେହେତୁ ମ୍ୟାନେଜର ଘରେ ତାକର ଆଜି ଗୋଟେ ଘଟଣା ଘଟିଛେ, ସେଥିର୍ କାଜେ ମକେ ନିଜେ ସେମାନେ ମକେ ସୋପି ଦେଇଛନ୍। ମ୍ୟାନେଜର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସମାନ ଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ନିଜେ ନାୟକ ଇ ଦୁର୍ଗେଶ ସାଙ୍ଗେ, ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ କରୁଛେଁ ଆଜି। ଆର୍ ଆଜି ଏଇ କସେପାଣିରେ ନୂଆ ନାଟକଟା ଯେତେବେଳେ ଆରମ୍ଭ କରବା ଲାଗି ନିର୍ଣ୍ଣୟ ନେଇଛନ୍, ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ବହୁତ ଖୁସି। ଆଉ ଅନେକ ଥର ମୁଇଁ ଶୁଣିଛେ ଯେ ଏଇ କସେପାଣିରେ ନାଟଟା ବହୁତ ଦିନ ନାଇଁ ଯିବାର, ଆଉ ମଝିରେ ଏକା ଭାଙ୍ଗି ଯାଉଛେ। ତ ଏଇଟା କାଇଁଥି ଲାଗି ଭାଙ୍ଗୁଛେ, କାଣା ନାଇଁ, କିଛି ନାଇଁ, ଆମେ ତ କହି ନାଇଁ ପାରୁ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୋର ଗୋଟେ ଗୌରବର ଜିନିଷ, ଆଉ ଆଜିର ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ଦିନ ଆସିଛେ, ଆଉ ଯେନ୍ ଜିନିଷରେ କି ମୁଇଁ ଆଜି ଏଇଟା ଛିଡ଼ା ହେଇଛେ, ମାନେ କେବଳ ମୋର ଭାଇ ଲାଗି, ଦୁର୍ଗେଶ ଲାଗି। ମୁଇଁ ତ କହି ନି ପାରେ କି ସହି ନି ପାରେ, ନା ତାର କଥାକେ ମୁଇଁ କାଟି ନାଇଁ ପାରେ। ଆଉ ଆଜି ମତେ ଯେତେ ନାଟରେ ମାନେ ଅଫର୍ ଆସିଛେ, ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଗୋଟେ ଖୁସିର କଥା କହୁଛେ, ଯେନ୍ ଗଣେଶ ଆଚାରୀକେ କି ଆପଣମାନେ ଭିଲିଆନରେ ଦେଖୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏଇ କଷେଇପାଣିରେ ଆପଣମାନେ ଗୋଟେ ନେଗେଟିଭ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ରୋଲ୍ରେ, ବାପା ରୋଲ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ। କାଇଁଥି ଲାଗି ଅନେକ ନାଟରେ ମୁଇଁ ଭିଲିଆନ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, ଅନେକ ନାଁ କମେଇଛେଁ, ଆଉ ଅନେକ ଲୋକରମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗରେ ମୋର ସମ୍ପର୍କ ରଖିଛେଁ। ତ ଆଜି ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ଗାଁ, ଯେନ୍ ଗାଁଟାକି ମୋର ଜନ୍ମସ୍ଥାନ, ଆଉ ଇଟା ବି ଦୁର୍ଗେଶ କହେଲା ମୋର ଜନ୍ମସ୍ଥାନ ଆଏ, ଆଉ ଏଇ କଳାହାଣ୍ଡି ମାଟିରେ ମୁଇଁ ଜନ୍ମ ହେଇଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ସେଇଟା ନୂଆପଡ଼ା ଗାଁ ହେଇଛେ। ଆଉ ସିନାପାଲି ହଉଛେ ମୋର ଘର। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ଅନେକଟା ନାଟରେ କରିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେତେବେଳେ ପଶି ଆସିଛେ ଏଇ ନାଟକେ, ହୁଏତ 100%ରୁ 101ଟା ଏଇ ନାଟକେ ସକ୍ସେସଫୁଲ୍ କରବି ବୋଲିକରି ମୋର ଗୋଟେ ଅଛି। ଆଉ ଆଜି ମୋର ଭାଇ ଲାଗି, ପ୍ଲସ୍ ଏଇ ମ୍ୟାନେଜର ବାବୁ ଲାଗି, ସେକେଣ୍ଡ କୋଦଣ୍ଡ ବାବୁ ଲାଗି, ଆର୍ ମୋର କଳାକାର ଭାଇମାନେ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ଛୋଟ ବଡ଼, ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ପ୍ରତ୍ୟେକର ନାଁଟା ମୁଇଁ ମେନସନ୍ ନାଇଁ କରବାର୍, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଅନେକ ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ଦେଖିଛେଁ, ମତେ ଏତେ ହେଲ୍ପ କରିଛେ ମୋର ସାନ ଭାଇ ପରା, ଆଉ ସେ ହଉଛେ ମୋର ଚେଲା ବି। ଆଉ କିଏ ନେଇ ସେ, ସେଟା ମା ଟିଭି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆଜି ଅନନ୍ତ ବାବୁ। ଇଏ ଅନେକ ଜାଗାରେ ଗୁରୁ ହିସାବରେ ମତେ କହିକରି ମୋର ଅନେକ ଜାଗାରେ ମୋର ସ୍ଲାବଟା ନେଇଛନ୍, ଆଉ ମତେ ବହୁତ କିଛି ହାଇଲାଇଟ୍ କରିଛନ୍। ଆଜି ମୁଇଁ ଇ ନାଟ ଲାଗି, ଯେନ୍ ନାଟଟା ମୁଇଁ ନଉଛେଁ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଧରଣର ନାଟ। ଆଉ ସମସ୍ତେ କହେସନ୍ ଯେ ଆରେ ହେ ନାଟ ତ ସବୁ ଦେଖିଛୁଁ, ଆର୍ ଇ ନାଟ ବି ବୋଧେ ହେନ୍ତା ହେଇଥିବା, କିନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ ନେଇ ଭାବବାନ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଜିନିଷଟା। ଆଉ ଆପଣ ବି ମତେ ଯେନ୍ ଗେଟଅପ୍ରେ ଏଇ ବର୍ଷ ବାହାରବି, ଗୋଟେ ନୂଆ ଗେଟଅପ୍, କିନ୍ତୁ ଗରିବ ପରିବାର ଆଉ ସେ କିଏ, ତାପରେ ଆପଣମାନେ ମତେ ଦେଖିବେ। ଓପନିଂ ଦିନ ଲାଗି ଆପଣମାନେ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍। ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର। ଧନ୍ୟବାଦ ଦାଦା, ଯାହା ବି ଆପଣ ଯେନ୍ଟା କହିଲେ କୋଟି କୋଟି ନମସ୍କାର, ନତମସ୍ତକ। ଆଉ ଅନେକ କଳାକାର ଅଛନ୍, ମୋରନୁ ବୟୋଜ୍ୟେଷ୍ଠ କଳାକାରମାନେ ବି ଅଛନ୍, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ କାହାର ନାଁ ମେନସନ୍ କରି ବି ନାଇଁ ପାରେ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୋର ଗୋଟେ ଫୋନ୍ରେ ଦାଦାଟା ମୋକେ ଆସିକରି ଯେନ୍ ସାଥ ଦେବାକେ ଇଚ୍ଛୁକ ଅଛନ୍, ତେଣୁକରି ମୁଇଁ ତାଙ୍କେ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ତାଙ୍କେ ମୁଇଁ କିଛି ସେମାନେ କହେବା ଲାଗି ତାଙ୍କେ ମୁଇଁ ଟାଇମ୍ ଦଉଛେଁ। ସେ ଦାଦା ହଉଛନ୍ ସୁରେଶ ଦାଦା। ଧନ୍ୟବାଦ ଦୁର୍ଗେଶ ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଆଜି ଯେନ୍କି ଆମର କଷେଇପାନି ଗାଁରେ ନୂତନ ଭାବରେ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗଢ଼ବାକେ ଯାଉଛନ୍। ଦୁର୍ଗେଶ ଭାଇ ମୋତେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ କାଲି, ଆଉ ଦାଦା ଆମେ ନୂଆ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗୋଟେ ଗଢ଼ୁଛୁଁ, ଆଉ ଟିକେ ଆସନ୍, ଆମେ ମିଟିଂ ରଖିଛୁଁ କାଲ୍କେ, କହେବା ଯୋଗୁରୁ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସମସ୍ତେ କଳାକାରମାନେ ଆସିଛନ୍। ଆଉ ଆଜି ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ସେ ଆଜ୍ଞା ବି ଆସିକରି ପହଞ୍ଚିଛନ୍, ବହୁତ ଖୁସିର କଥା। ଆଉ ଯେନ୍ ଦୁର୍ଗେଶ ଆଜ୍ଞା ଆମର୍ ଡାକିଛନ୍, କେନ୍ତା କରି ଆଗକେ ବଢ଼ବା ଆମର୍ ନାଟ, ଭଲ ଭାବରେ ଆମେ ଚଲେଇମୁ ଅନୁଷ୍ଠାନକେ ବୋଲିକିନା ମତେ ଯେନ୍ ହିସାବରେ ଡାକିଛନ୍, ମୁଇଁ ବି ଆଶା କରୁଛେଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସାଥ ଦେବି ଆଉ ଆଗକେ ବଢ଼ବା ବୋଲି ଏତିକି କହି ମୋର୍ ବକ୍ତବ୍ୟ ଶେଷ କରୁଛେ। ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବାର୍ତ୍ତା ଦେଲେ। ଆଉ ଆପଣକେ ମୋର୍ ତରଫରୁ କୋଟି କୋଟି ନମସ୍କାର। ଆଉ ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ପାଖକେ ଯିବି ସିଧାସଳଖ, ଯେନ୍କି ଆମର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ସିଙ୍ଗର ପାଖେ ଯେନ୍ ସେ କାମ କରବେ, ତାଙ୍କର ନାଁ ହଉଛେ ଡବଲ ଗଣେଶ। ଗଣେଶ, ତାଙ୍କର ଗଣେଶ ଦାଦା ଅଛନ୍, ଗଣେଶ ଆଚାରୀ ଅଛନ୍, ଆଉ ତାଙ୍କର ନାଁ ବି ଗଣେଶ। ତେଣୁକରି ତାଙ୍କେ ଆମେ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁଁ, ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କିଛି କହିବେ। ଆମର ଏଇ ନୂଆ ଅନୁଷ୍ଠାନର ସମସ୍ତ କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ମୋ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ମୋ ତରଫରୁ ଏବଂ ଆମର ଏଇ ନାଟ୍ୟ ଜଗତର କମିଟି ତରଫରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଆଜି ମୁଁ ନେକ୍ସଟ ଇୟର ଚିଙ୍ଗରାଭଟା ଅନୁଷ୍ଠାନରେ କାମ କରି ଆସିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଏଇ ବର୍ଷ ମୋତେ କଷେଇପାଣି ଅନୁଷ୍ଠାନ, ନୂଆ ଅନୁଷ୍ଠାନର ସୁଯୋଗ ମିଳୁଥିବାରୁ ମୁଁ ନିଜକେ ବହୁତ ଧନ୍ୟ ମନେ କରୁଛେଁ। ଏ ବର୍ଷ ଯେମିତିକି ଆମେ ଏ ନାଟକେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହିସାବରେ କାମ କର୍ମା, ଆଉ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲୋକଲୋଚନକେ ହାଇଲାଇଟ୍ କର୍ମୁ, ଏତ୍କି ଆମର ସମସ୍ତଙ୍କ ଉପରେ ଆଶା ବିଶ୍ୱାସ ରହିଛେ ବୋଲି ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେଁ। ବାକି ସେଟା କରିକିନା ଦେଖାମୁ, ଆର୍ ମୁଇଁ ବହୁତ କଥା ନି କହେନା, ଏତ୍କି ଏକା କହୁଛେ। ଧନ୍ୟବାଦ ଦାଦା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା କହିଲ। ସିଧାସଳଖ ଯିବି ମୁଇଁ କି ଆଜି ଯେନ୍କି ମ୍ୟାଜିକ୍ କାମରେ କରବେ, ଆମର ଯେନ୍କି ଫ୍ଲାଇଟ୍ କହିଲେ ବି ଚଲବା, ଆମେ କିଛି କଥା ନି, ସେମାନେ ଯଦି ଫ୍ଲାଇଟ୍ ଚଲାବେ ଆମେ ପଛପଟେ ବସବା ଲୋକେ। ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ପାଖେ ଯିବି, ଆମର ଭାଇ କାଣା କହିବେ, ସଞ୍ଜୁ, ସିଧା ସେ ସଞ୍ଜୁ ପାଖକେ ଯିମା, ଆଉ ସେ ତାଙ୍କର ବାର୍ତ୍ତା କାଣା ଦେବେ ସେମାନେ କହିବେ। ସବକେ ମୋର ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ସଞ୍ଜୁ ନେତାମ। ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା କଲ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ଇ ପାର୍ଟିକେ ଆସିଛେ, ଆର୍ ଇ କେନ୍ତା କିନା ଇ ପାର୍ଟିକେ ଚଲାମୁ ବୋଲି ସବୁ ବିଚାର କରୁଛୁଁ। ମୋର ବି ସେଟା ଆଶା ଅଛେ ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭେଇଆ, ତମେ ତ ଯାହା ହେଲେ ବି ଛତିଶଗଡ଼ର ଲୋକ, ତମେ ତ ହିନ୍ଦୀ ଏକା ମାତୃଭାଷା ତାଙ୍କର, ହିନ୍ଦୀରେ ଓଡ଼ିଆ ଯେ ଯାହାକୁ ଯେତେ କହିଲ ମୋର ତରଫରୁ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛନ୍ ଆମର ଯେନ୍କି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ବହୁତ ଦିନରୁ କାମ କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ମୋର୍, ଆମେ ତ ଦାଦା ଭାଇ ହିସାବେ ସ୍ନେହ ମମତାରେ ଅଛୁଁ। ଆଉ ସେ ମକେ ଆଜି ସାଥ ଦେବା ଲାଗି ଆସିଛନ୍। ଆଉ ତାଙ୍କ ପାଖେ ସିଧାସଳଖ ଯିବି ଜଗାସା। ନିଜେ ସେ ସାଉଣ୍ଡ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟନ ଅଛନ୍, ଆଉ ତାଙ୍କର ପଦରୁ କାଣା ଶୁଣମା, ଦୁଇ ପଦ ଆପଣ ଶୁଣନ୍। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ଯେନ୍ ଜାଣିଥିବେ ଜଗା ଡିଜାଇନ୍ ଲାଇଟ୍ ଖୋଲନା, ଅନେକ ନାଟରେ ମୁଁ କାମ କରିଛେଁ। ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା ସଙ୍ଗେ ବି ଖୁବ୍ ଦିନ କାମ କରିଛେଁ, କଣ୍ଟପଦରରେ ଥିଲି। ମୋର୍ ଚେଲା ଯେନ୍ଟା ବି ଅଛନ୍, ସବୁ କାମ ଶିଖିଛେଁ। ଖୁବ୍ ଦିନର ସ୍ୱପ୍ନ ଥିଲା ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା ପାଖେ ଆର୍ ଥରେ କାମ କରବା ଲାଗି। ସେ କାମ ଦେଇଥିବା, ସୁଯୋଗ ଦେଇଥିବାରୁ ଦାଦାକେ ଧନ୍ୟବାଦ। ଧନ୍ୟବାଦ ଜଗା ଦାଦା। ଆଉ ବିଶେଷ କିଛି କଥା, ସମୟ ଅତିବାହିତ, ଆମେ ବି ଜାଣୁଛୁଁ, ସମୟ ତ ଅତିବାହିତ, ଭିଡ଼ିଓକେ ଲଙ୍ଗ୍ କରବାକେ ନାଇଁ ଚାହୁଁ। ଆଉ ସିଧାସଳଖ ଯିଏକି କଳାକାର ତରଫରୁ ବି ନାଇଁ କହେଁ, ଆମର୍ ସ୍ନେହ, ମମତା, ଆଦର୍ଶ, ଆଜି କି ବାଲ୍ୟ ସାଥିରୁ ବି କହିଲେ ବି ହେବା, ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଏକମତ ଅଛେଁ। ଆମର ସ୍ନେହ ମମତା, ଦୁଃଖେ ସୁଖେ ସମସ୍ତେ ସେ ଲୋକ ସାଥ ଦଉଛନ୍। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଫୋନ୍ କଲି, ସେମାନେ ଆସିକରି ଆମର ପାଖେ ଆଟେଣ୍ଡ ହେଇଛନ୍। ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ମୁଖରୁ କିଛି ବାର୍ତ୍ତା ଶୁଣବି ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାଧ୍ୟମରେ। ସିଧାସଳଖ ଯିବି ତାଙ୍କର ପାଖେ। ଦାଦା, ଚୂଡ଼ାମଣି ଦାଦା। ସମସ୍ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର, ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ତରଫରୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ଗୋଟେ ନାୟକ କଳାକାର, ମାନେ ହିରୋ ରୋଲ୍‌ରେ ଅଭିନୟ କରସି। ବଟ୍ କିନ୍ତୁ ଇ ବର୍ଷ ମୁଇଁ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ରହେମି ନି ରହେମି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନି ନା, କାଏଁ ଯେ ମୋର ପରିସ୍ଥିତି ଟିକେ ଅଲଗା ଅଛି। କିନ୍ତୁ ସବୁବେଲେ ମୁଇଁ କଲାକେ ସମ୍ମାନ ଦେସି। ଆଉ ଭାଇ ଡାକଲେ ମୋକେ, ଦେ ଦାଦା, ଆମର ଗୋଟେ ମିଟିଂ ଅଛି, ଯାହା ବି ହଉ ପଡ଼ୋଶୀ ଗାଁ ଏ, ଆଉ ସବୁବେଲେ ଆମେ ମାନେ ଆଗରନୁ ମିଳିତ ହିସାବେ ଅଛୁଁ ଦୁଇ ଭାଇ। ତ ଦାଦା ଟିକେ ଆସ, ଆମର ମିଟିଂ ଗୋଟେ ଚାଲିଛି। ତ କଲାକେ ଟିକେ ମୋର୍ ନିଜର ଗାଁରେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗଢ଼ବା ଲାଗି ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେଁ। ତ ଇନେ କେନ୍ତା କର୍ମା ଯେ ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ ଦେବା ଲାଗି, ଏନ୍ତା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେବା ଲାଗି ଟିକେ ଆସ ବୋଲିକରି କହେଲାକେ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଶା ରଖୁଛେଁ ଯେ ଇ ବର୍ଷ ଦୁର୍ଗେଶ ଭାଇ କିଛି ଭଲ୍, ମାନେ ତାକର୍ ନିଜର ଗାଁରେ ତାର୍ ପୂର୍ବରୁ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲେ, ବାକି ତାକର୍ ଭାଗ୍ୟ କାଣା, ମାନେ କିଛି ଗୋଟେ ସେମାନେ ଚଲବା ନି ଚଲବା ବୋଲେ କିଛି ବି ଭାବଲେ। ଆଉ କଣ୍ଟପଦର ଗେଇଥିଲେ, କଣ୍ଟପଦର ନେ ହାଇଲାଇଟ୍ ହେଇକରି ଆସିଛନ୍। ଆର୍ କଣ୍ଟପଦର ନାଟ ତ ଜାନିଛନ୍ ସମସ୍ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ କେନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଥିଲା। ଆଉ ବହୁତ କରି ହେନର୍ ଦୁର୍ଗେଶ ଭାଇର ଭୂମିକା ବି ଥିଲା। ଆଉ ହାଇଲାଇଟ୍ କରବାର୍ ଲୋକ୍ ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ ଭଲ୍ କରି ଯେ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆଜ୍ଞା। ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆଜ୍ଞା ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଥିଲେ ତାକର୍ ଗୋଟେ ମାନେ ସେ କଣ୍ଟପଦର ଅନୁଷ୍ଠାନ ପ୍ରତି ଯେନ୍ ଗୋଟେ ଗନ୍ ଧରି, ଗୋଟେ ବନ୍ଧୁକ ଧରି ଯେନ୍ ଗୋଟେ ରୋଲ୍, ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଦେଖଉଥିଲେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗେ। ଆଉ ସେ ଆଜ୍ଞା ଆସିକରି ଆଜି ଏଇ କଣ୍ଟପଦରରୁ ଆସିକରି ଗୋଟେ ଯାଇଥିଲେ ଏବେ ତିଲଯୁଡ଼ି। ତିଲଯୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲେ। ତାର ତିଲଯୁଡ଼ିରୁ ଏବେ ଦୁର୍ଗେଶ ଭାଇକେ ଯେନ୍ ସାଥ ଦେବା ଲାଗି ଆସିଛନ୍, ଆଉ ତାଙ୍କର, ମାନେ କଣ୍ଟପଦରରେ ଗୋଟେ ଯେନ୍ ଭୂମିକା ଥିଲା, ମାନେ କାଣା ଥିଲା, ଝିଅ ଆରୁ କାଣା ବାପା ଥିଲେ ନା? ହଁ, ବାପା ଝିଅ। ତ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଗୋଟେ ମାନେ ସିନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଥିଲେ, ସେ ସିନ୍‌କେ ଅବଶ୍ୟ କାଟିଦେଲେ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା। ଆର୍ ଏବେ ନେକ୍ସଟ ଦୋବାରା ଫେର୍ ସେଟାକେ ପ୍ରୟାସ କରବା ଲାଗି କସେଇପାଣି ଅନୁଷ୍ଠାନକେ ଆସିଛନ୍। ମୁଇଁ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆଜ୍ଞାକେ ମୋର୍ ଦିଲ୍ ସେ ନମସ୍କାର ଆଉ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି। କସେଇପାଣି ଅନୁଷ୍ଠାନ ଇ ବର୍ଷ ସମସ୍ତେ କଳାକାର ଏକଜୁଟ ହେଇକରି ଜୋରସୋରରେ ମାନେ ହାଇଲାଇଟ୍ କରବା ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମେ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଧନ୍ୟବାଦ ଦାଦା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା କହେଲ। ଦାଦାର କଥା ଯେନ୍ କି ଆମର ରାଜେଶ ଦାଦାର କଥା କହେଲ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ମୋର ଦିଲକେ ଛୁଇଁ ଗଲା ଦାଦା। ଆଉ ସିଧାସଳଖ ଯିବି, ଯେନ୍ କି ମୋକେ ସାଥ ଦେବା ଲାଗି ଆସିଛନ୍ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘର ଗାଁ, ଅବଶ୍ୟ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘର ଗାଁ, ମୋର୍ ବାବା ପ୍ରହ୍ଲାଦ ଯାଦବ ପାଖକେ, ଆଉ ସେ ବାବା କିଛି କହିବେ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ରଖେଁ ଆଜ୍ଞା। ଧନ୍ୟବାଦ ଦୁର୍ଗେଶ ବାବା। ସମସ୍ତ କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ଆଉ ମୋ ଗାଁ ହେଉଛି ଉର୍ମାଲ, ମୋର ନାଁ ପ୍ରହ୍ଲାଦ ଖରେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଉର୍ମାଲ ନାଟ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ରାନୀ ଅଭିନୟ କରୁଥିଲି। ଏବେ ମୋତେ ଦୁର୍ଗେଶ ବାବା ତାକର ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ମୋତେ ଡାକିଛନ୍। ଏଥି ମୋତେ ଆଜି ଭାରି ଖୁସି ଲାଗୁଚେ କି ମୁଇଁ ତାକର ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ମୁଇଁ ରୋଲ୍ ଅଭିନୟ କରବି ବୋଲି। ଆଗକୁ ଆମର ନାଟଟା କସିପାନି ବହୁତ ଆଗକେ ବଢ଼ୁ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ। ଏତିକି, ଧନ୍ୟବାଦ। ଧନ୍ୟବାଦ ବାବା। ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ଯେକୌଣସି ହେଲେ ବି ଆଜିକାଲି ଗୋଟେ ରୋମାଣ୍ଟିକ୍ ନିହାତି ଦରକାର, କମେଡ଼ି ନିହାତି ଦରକାର ଏ, ଲୋକକେ ହସାବାକେ ନିହାତି ଦରକାର ଏ। ତେଣୁକରି ମୋତେ ସାଥ ଦେବା ଲାଗି ଆସିଛନ୍। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଫୋନ୍ କଲି, ସେ ଆଜ୍ଞା କେବେ ବି ନାଇଁ ବୋଲି, ରହିବି ତୁମର ସାଙ୍ଗରେ ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ ବି କହିଲେ ଯେ ତୁମର ସାଙ୍ଗେ କାମ କରବି ବୋଲିକରି କହିଲେ। ଆଉ ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କର ପାଖକେ ଯିବି। ପାର୍ଥ ଆଜ୍ଞା, ପାର୍ଥ ନାଗେଶ ଆଜ୍ଞା, ତାଙ୍କର ପାଖକେ ମୁଇଁ ଯିବି। ଦୁର୍ଗେଶ ଦା, ନମସ୍କାର। ଏଇ କସିପାଣି ସମସ୍ତ ନାଟ୍ୟ କଳାକାର କମିଟି ଭାଇମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଠାକୁରାଣୀ ନମସ୍କାର। ମୁଁ ଲୁହାବାହିଲୀର, ମୋର ନାଁ ହେଉଛି ପାର୍ଥ ନାୟକ। ମୁଁ ଆମର ଲୁହାବାହିଲୀ ନାଟରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ରୋଲ୍ ବି କରିଥିଲି, କମେଡ଼ିଆନ୍ସ ବି କରିଥିଲି। ଏ ବର୍ଷ ଲାଗି ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା ଫୋନ୍ କଲେ, ଆମର ନାଟଟା ଭାଙ୍ଗିଗଲା, ତେଣୁକରି ମୁଁ ଏ କସିପାଣିକୁ ଉପସ୍ଥିତ ଯୋଗଦାନ ଦେଇଛି। ତେଣୁକରି ମୁଁ ଏଇଠିରେ ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ ଦେଖାଇବା ପାଇଁ ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି ଅଛି, ବହୁତ ଆଶା ଅଛି। ଏତିକିରେ ମୋର ନମସ୍କାର। ଧନ୍ୟବାଦ ପାର୍ଥ ଦାଦା। ଆଉ ମୁଇଁ ସିଧାସଳଖ ଯିବି, ଯିଏକି ଦୁର୍ଦାନ୍ତ ଖଳନାୟକ ରୂପରେ ଯେନ୍‌କି ପରିବେଷଣ କରବେ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଆମର ଦୀପକ ହଂସ ଆଜ୍ଞା, ତାଙ୍କର ପାଖେ କିଛି ମତାମତ ନେମା। ସମସ୍ତ ମୋର କଳାକାର ଦାଦା ଭାଇ, ମୋର ବରିଷ୍ଠ ଗୁରୁଜନ ଆଚାରୀଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆମର କସାଇପାଣି ଗାଁରେ ନାଟକ ଗୋଟେ କରୁଥିଲୁ, ସେନେ ଖଳନାୟକ କରୁଥିଲି। ତାପରେ ଆମର ଗାଁ ନାଟ ଭାଙ୍ଗିଯିବାରୁ ମୁଇଁ ଖରିଆର ବରଗାଁ ସେନେ ଖଳନାୟକ କରୁଥିଲି। ତାପରେ ଆମେ ବିଚାର କଲୁ, ଆମର ଯେକି ଆମର ପୁତ୍ରା, ଆମର ହିରୋ କୋଦଣ୍ଡ ହଂସ, ତାପରେ ଆମର ଯେକି ଆଜ୍ଞା ଗୁରୁଜନ, ଯେକି ଆମର ବନ୍ଧୁ, ଆମର ତିନି ଜଣ ଏକା ଆମେ ଏଇଟା ଦୁର୍ଗେ ରାଉତ ଆଉ ହିରୋ ଆର୍ ଭିଲିଆନ, ଏଇଟା ଆମେ ତିନି ଜଣ ଏକା ଆମର ଗାଁରେ ନାଟରେ ଏଇଟା ଶିଖିକରି ଅନ୍ୟ ଅନ୍ୟ ନାଟ ଯାଇକି ଆମେ ନାଚୁଥିଲୁ। ତାପରେ ଭାବିଲୁ ଯେ ଆମର ଗାଁରେ ଗୋଟେ ଯଦି ନାଟ କଲେ କେନ୍ତା ହେତା, ବହୁତ ଭଲ ହେତା ଭାବିଲୁ। ତାପରେ ଆମର ସେ ମ୍ୟାନେଜର କାମସିଂ ମାଝୀ, ସେମାନେ କାଣା ବେଲେ, ନେଇ ମୁଇଁ ମ୍ୟାନେଜର ହେମି। ତାପରେ ଯେନ୍ତା କରି ବି ଆମର ଗାଁରେ ଗୋଟେ ନାଟ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗୋଟେ ଗଢ଼ମା, ଠିକ୍ ଅଛି ବେଲୁ। ତାପରେ ଏଇଟା ଚଲଉଛୁ, ଏଇ ବର୍ଷ ଜୋରସୋରରେ ଚଲାମୁ। ସେଥିର୍ ଯେନ୍ ଅଭିନୟ ଦେଖାବେ ଆମର ଗୁରୁଜନ ଗଣେଶ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ। ଲାଗିବ, ଲାଗିବ, ଭଲ ଲାଗିବ। ଏତିକିରେ ମୁଁ ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ବନ୍ଦ କରିଛି। ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା କହେଲେ, ଯେନ୍କି ଆଜି ଆଗକେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ କେନ୍ତା କରି ଆମ ନାଟକେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରମୁ ବୋଲିକରି ଆପଣ ଯେନ୍ କଥାଟା କହେଲେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା କହେଲେ, ବହୁତ ଖୁସି। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ନାଇଁ କହେଁ, ଲେଖକ ବୋଲିକରି ନାଇଁ କହେଁ, ଯାହା ଭଗବାନଙ୍କର କୃପା, ଦୀନହୀନ ଅକିଞ୍ଚନ ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ, ମୁଇଁ ଯାହା ବି ମୋର୍ କଲମକାରରେ ମୁଇଁ ଲେଖିଛେଁ, ଆଉ ମୋର୍ ଯାହା ମୋର୍ ସାଥୀ କଳାକାରମାନେ ମତେ ସାଥ ଦେଇଛନ୍, ମୁଇଁ ସେଥି ତେଣୁକରି ମୋର୍ ସାଥୀ କଳାକାରମାନକେ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ ଆଜି ମୋର୍ ଏ ଜନ୍ମ ମାଟି, ଜନ୍ମସ୍ଥାନ ଲାଗି ସାଥ ଦେବା ଲୋକ ହଉଛନ୍, ଆସିକରି ସେମାନେ ବି ମୋର୍ ପାଖେ ରହେଲେ, ତାଙ୍କର ନାଁ କହେବି, ବାଧ୍ୟ ହେଇକରି କହେବି, ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଚଣ୍ଡୀ ଆଜ୍ଞା ଡାଲଗୁମା, ସେ ଆସିକରି ବି ମତେ ବହୁତ ହେଲ୍ପ କରିଛନ୍। ଆଉ ସେ ଯେନ୍ଟା ହେଲ୍ପ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କେ ଗୋଟେ ବି ସଂଶୋଧନ କରବା ଲୋକ ବି ଥିସନ୍। ଆର୍ ସେମାନେ ଯେନ୍ ସଂଶୋଧନ କରିଛନ୍, ଯେନ୍କି ଆସିକରି ଯେନ୍ ମୋର୍ ଖାତାରେ କାମ କରବା ଲାଗି ଏ ଜାଗାରେ ଏନ୍ତି କରୁଁ ତେନ୍ତି କରୁଁ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ମୋକେ ସପୋର୍ଟ କରିଛନ୍, ମୁଇଁ ତାଙ୍କୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆର୍ ଆପଣଙ୍କର ମାନର ପାଖେ ମୁଇଁ ଦେଖାବାକେ ଚାହୁଁଛେଁ ସେ ଫେସ୍କେ, ଯେ ଯେନ୍କି ଯେତେବେଲେ ବି ମୁଇଁ ଫୋନ୍ କଲି, ସେମାନେ ମତେ କେବେ ବି ନେଇ କହନ୍, ମୁଇଁ ନେଇ ଆସେ ଏନ୍ତି କି ଚାନ୍ଦିଏ ବୋଲିକରି ନେଇ କହନ୍। ଯେତେବେଲେ ଫୋନ୍ କଲି, ହଁ ବାବା, 10 ମିନିଟ୍ରେ ପହଞ୍ଚୁଛନ୍। 10 ମିନିଟ୍ରେ ନେଇ ପହଞ୍ଚିକରି ସେମାନେ 7 ମିନିଟ୍ରେ ପହଞ୍ଚିକରି ମୋର୍ ପାଖେ ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିକରି ଡିସ୍କସ୍ କରିକରି କାମ କରସୁଁ। ସେ ବାବା ହେଲେ କେଦାର ଗୌରୀ ନାଗେଶ, ତାଙ୍କର ଲାଗି ଗୋଟେ ତାଳି। କେଦାର ନାଗେଶ, ସେ ମତେ ସବୁବେଲେ ସେମାନେ ଯେତେବେଲେ ବି ଫୋନ୍ କଲି ଆସିକରି ମୋର୍ ଖାତାରେ ସେମାନେ କାମ କରସନ୍, ଏନ୍ତି କରୁଁ, ଚାନ୍ଦି କରୁଁ ବୋଲିକରି, ଆରୁ ତାଙ୍କର ପାଖେ କିଛି ମତାମତ ନେବି ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ। ନମସ୍କାର। କସାପାଣି ମା ତାଲପଟନ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନ କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ସବୁ ମୋର ଦିଲ ସେ ନମସ୍କାର। ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ଆଜି ଗୋଟେ କସାଇପାଣି ଗ୍ରାମରେ ନୂଆ ନାଟକଟେ ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିବାକୁ ଯାଉଛୁଁ। ଆଉ ଏଥିରେ ବାପା ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତ ମୋତେ ମନ୍ତ୍ରୀ ରୋଲ୍ ଅଭିନୟରେ କରବା ଲାଗି ସୁଯୋଗ ଦେଇଛନ୍। ତ ମୁଁ ସେଟା ଭଲ୍ କରି ଯେନ୍ତାକି ଆଗାମୀ ଦିନରେ କେନ୍ତା କରି ନାଟକେ ଆଗକେ ନେମୁ, ସେଟା ମୁଇଁ ପ୍ରୟାସ କରବି। ସେତ୍କି ଭାଇ ମୁଁ ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ବନ୍ଦ କରୁଛି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ବାବା। ସମସ୍ତଙ୍କର ମତାମତ ସରିଗଲା, ଆଉ ଯାହାର ବି ଦେଇ ନାଇଁ ପାରଲୁ କ୍ଷମା ଚାହିଁବି, କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ବି କହେବାର କଥା ଅଛେ, ଯେନ୍କି ଆମକେ ସୋଶାଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଆମକେ ଯେନ୍କି ନେବା ଲାଗି ଚାହମା, ତାଙ୍କର ସ୍ନେହ ମମତା ଆମେ ଇଚ୍ଛୁକ ଅଛୁଁ। ଆର୍ ଆମକେ କେନ୍ତା କରି ସେମାନେ ସୋଶାଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଆମକେ ଭାଇରାଲ କରବେ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ଦାଦାଟା ଆସିଛନ୍, ମୁଇଁ ସିଧାସଳଖ ମୋର୍ ପାଖେ ଆସିକରି ବସବେ ଦାଦା, ଆର୍ ସେମାନେ ମତେ ତାଙ୍କର ହିସାବେ କିଛି ଦୁଇ ପଦ କହେବେ, ଦାଦା ଶ୍ରୀ ଅନନ୍ତ ଗୋପାଲ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦାଦା, ଯେନ୍କି ମୋର୍ ତ ଯେନ୍ ମଞ୍ଚରେ ବସିଛନ୍ ସବୁ ମଞ୍ଚାସୀନ ଆଜ୍ଞାମାନକେ, ଗୁରୁମାନକେ ତଥା ପିତୃତୁଲ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ତ ମତେ ବି କହେବା ଲାଗି ଯେନ୍କି ଦୁଇ ପଦ ସୁଯୋଗ ଦେଇଛନ୍, ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଆମର ଯେନ୍କି ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଆଜ୍ଞା ବି ଅଛନ୍, ଅନେକ ଜାଗାରେ ନାଟକେ କରିକରି ଯେନ୍ କଳା ଦେଖେଇଛନ୍। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ରାଜା ଆଜ୍ଞା ବି ଅଛନ୍, ନାଗଫେନିରେ ବି ଦେଖେଇଛନ୍। ସେ ଜାଗାରେ ଅନେକ ଜାଗାକେ ସେ ଆଜ୍ଞା ଦେଖିଛନ୍। ଆମର ଯେନ୍କି ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା ଅଛନ୍, ସେ ଦାଦା ବି ବହୁତ ଜାଗାରେ କଳା ଦେଖେଇଛନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ବହି ବି ଲେଖିଛନ୍, ଆଉ ସେ ବହିଟାକେ ବି କିଛି ଚଲେଇଛନ୍ ଆଗକେ। ତ ଯେତେ ହେଲେ ବି ଗୋଟେ ଗାଁ ଆର୍ ମା ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଗାଁକେ ଯେନ୍ଟା ଭାବବାର୍ ହେସି ମା ବି ଏ, ଗାଁ ଆର୍ ମା। ଯଦି ଗାଁ ଆର୍ ମାରେ ଯଦି ଭରସା ରଖିକରି ଯେନ୍ କଳାକେ ମାନେ ଉଦ୍ୟୋଗ କର୍ମକର୍ତ୍ତା ବାହାରିଛନ୍, ଆଉ ସେ କଳାକେ ଆଗକେ ବଢ଼ାମୁ, ଆମର୍ ଗାଁର୍ ନାଁ ଉଡ଼ାମୁ, ଆଉ ଏଇ ଗାଁକେ ଆମର୍ ଯେନ୍କି ସବୁ ଆମର୍ ଚାରିଗଡ଼ରେ ବିଖ୍ୟାତ କରମୁ ବୋଲୁଛ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ହେ, ଆଉ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଯେନ୍ତାକି ନିହାତି ଆର୍ କେତେ ଦିନ ହେଲେ ମାନେ ବାହାରକେ ଯାଇକରି କଳା ଦେଖି ପାରିଥିବ, ନିଜର ଗାଁର ନାଁ ବି ଉଡ଼ୋ ତା ସହିତ ସହିତ। ଆଉ ସେ ଯେନ୍କି ଆୟୋଜନ କରିଛ, ସେଥିର୍ଲାଗି ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ଟାକି କଳାକାର ତ କଳାକାର ହିଁ ହିସାବେ ରହେବାର କଥା, ଆଉ କଳାକାର ଭଲ୍ ମାନେ ଧ୍ୟାନରେ ରହେବାର କଥା, ମାନେ ତାଙ୍କର ମନ ପବିତ୍ର ରଖିକରି ମାନେ କାର୍ ସନେ ବି ଏନ୍ତି ହେବାର, କଳାକାର ଗୋଟେ ସମସ୍ତଙ୍କ ସନ୍ ଭାବ ପ୍ରେମରେ ମିଶି ଭିରି କରି ରହେବାର କଥା ହେ। ତ ଯା ହୋ, ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ଆରି ଆମର ଯେନ୍ କସେଇପାଣି ଗାଁରେ ଇ ନାଟକେ ଯେନ୍ ଓପନିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ଆଜି ଯେନ୍ ବୈଠକ ବସିଛ, ଆଉ ଅନେକ ଜାଗାର କଳାକାର ବନ୍ଧୁମାନେ ଯେନ୍କି ଏନେ ବୈଠକରେ ବସିଛନ୍, ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଦାଦା। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଇ ଗାଁର ନାଁ ବି ସବୁବେଲେ ଉଡ଼ୁଥାଉ, ଆଉ ସେ ନାଟଟା ବି ଆଗକେ ଜୟ ଜୟ ହେଇକରି ଚାଲୁ। ଏତ୍କି ହିଁ ମୋର୍ ମା ପାଖରେ ବି ଉଡ଼ାବାର ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେଁ, କାମନା, ଆଉ ମା ଠାକୁରାଣୀକେ ଏତ୍କି ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି। ତ ମୁଇଁ କିଛି କାଣା ଅଧିକ ତ ନାଇଁ କହେ ନା। ସୁନ୍ଦର ବାର୍ତ୍ତା ଦାଦା, ଯେ କି ଯେନ୍ ମା ଲାଗି, ଯେନ୍କି ମା କସିପାଣି ତଲପଟେନ ଲାଗି ଯେନ୍ ଆପଣ ଏତେ ବିନତି କଲେ, ମୋର୍ ତରଫରୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ସମସ୍ତ କଳାକାର ସହିତ ସାକ୍ଷାତ କଲି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଭାଗ୍ୟବଶତଃ ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ରହି ନି ପାରିଲି, କାମ କରି ନେଇ ପାରବାର ମୁଇଁ କ୍ଷମା ଚାହିଁବି ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେତେବେଳେ ଫୋନ୍ କଲି, ସେମାନେ ମୋର୍ ସଙ୍ଗେ ଆସିଛନ୍। ଯାହା ହେଲେ ବି ସ୍ନେହ ମମତା ସଦା ସର୍ବଦା ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ଥିବା। ଇ ବର୍ଷ ନି ହେଲେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆମେ ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗେ କାମ କରମୁ ବୋଲି ମୋର ଆଶାର ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ। ସପନା ମୋର ଦେଖିଛେଁ, ଇ ବର୍ଷ ନି ହେଲେ ବି ଆଗାମୀ ଦିନେ, କୌଣସି ଦିନେ ବି କାମ କରମୁ ବୋଲିକରି ଆମର ଆଶା ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ। ଭାଗ୍ୟବଶତଃ ଆଜି ବିଛୁଡ଼ି ଯାଇଛୁଁ। ଆଉ ସେ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଫୋନ୍ କଲି, ମୋର୍ କଥାକେ ଅମାନ୍ୟ ନି କରି ସେ ଆଜ୍ଞା ଆସିକରି ମୋର୍ ପାଖେ ଆଟେଣ୍ଡ ଅଛନ୍। ତେଣୁକରି ସେ ଆଜ୍ଞାକେ ଆପଣମାନକେ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଆପଣମାନକେ ସାକ୍ଷାତ କରାବି, ଭଜନ କୁମାର ୟାଦବ। ସମସ୍ତଙ୍କେ ଜୁହାର। ଆମର ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆଜ୍ଞାକେ ବି ଆମର ଅନୁଷ୍ଠାନ ପ୍ରତି ଜୁହାର। ଯେତେ ଆମର କଳାକାର ବୃନ୍ଦ ଅଛନ୍, ମା ତଲପଟେନ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଯେ କସିପାଣି, ଯେତେ ଆମର କଳାକାର ବନ୍ଧୁମାନେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କେ ନମସ୍କାର ତଥା ଆମର ଗୁରୁଜନ ମାନକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ଆମର ବଡ଼ ବଡ଼ କଳାକାର ମାନେ ବି ଅଛନ୍, ଆରୁ ସବୁ ମୁଇଁ ବି ନୂଆ ଲୋକେ, ତାର୍ ନୁ ବି ଅନ୍ୟ ଅନ୍ୟ କଳାକାର ମାନେ ଅଛନ୍। ତେ ସମସ୍ତ କଳାକାର ମାନକେ ମୁଇଁ କହୁଛେ, ଇ ନାଟ ଅନୁଷ୍ଠାନ ପ୍ରତି ସମସ୍ତେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍। ଆର୍ ନିକେ ଆଗକେ ନେବା ଲାଗି ଚାହନ୍। ଆର୍ ମୁଇଁ କାଁ କହିବି ତା, ମୁଇଁ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ନିକେ ଅଲଗା ଅନୁଷ୍ଠାନରେ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଅଛେ, ଆର୍ ମୁଇଁ କିଛି କହି ନି ପାରେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ଅଛେ ଏବେ ମା ଡଙ୍ଗର ଗୋସାଣୀ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନ କୁଆଁଟପଦରରେ ମୁଇଁ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଅଛେ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କଳାକାର ମାନକେ ସହଯୋଗ କରବା ତଥା ଗୁରୁକେ ସହଯୋଗ କରବାର ହିସାବରେ କଳାକାର ବନ୍ଧୁମାନକେ ତଥା ଗୁରୁଜନ ମାନକେ ସମସ୍ତକେ ସହଯୋଗ କରବା ହିସାବରେ ମୁଇଁ କିଛି କାର୍ଯ୍ୟରତ ବି ସେ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଆସିଛେ। ଆର୍ କିଛି କହେବା ଲାଗି ମୁଇଁ କିଛି ଆରୁ ବେଶୀ ନି ଚାହେଁ। ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ତ ଦୁଇ ଜଣ ସମଧି ସମଧି ଲାଗ୍ସୁଁ। ଆଉ ସକାଳେ ପହଲେ ଆମର ଫୋନ୍ ଫାନ୍ ଚାଲିଥିସି, ଯେବେ ବି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କମ୍ପଲସରି ଦିନକେ ଚାରି ଥର ପାଞ୍ଚ ଥର ବି ଆମର କଲ୍ ଫଲ୍ ଚାଲିଥିସି। ନିହାତି ଆମର ଚାଲିବା ସଦା ସର୍ବଦା ହେ ପିଆରଟା ଥାଉ, ଭଗବାନ ପାଖେ ଆମେ କାମନା କରୁଛୁଁ, ସଦା ସର୍ବଦା ଆମର ପିଆରଟା ଥାଉ। ଆଉ ସମୟ ତ ଅତିବାହିତ ହେବାକେ ଯାଉଛେ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଇ ଜାଗାନେ ଆପଣମାନେ ନି ଜାନିଥିବେ, ଆଜି ଆପଣମାନେ ନି ଚିହ୍ନିଥିବେ, ଯେନ୍କି ମୋର ରକ୍ତର ସମ୍ପର୍କ, ଆମ ରକ୍ତ ଗୋଟେ ରକ୍ତ, ଗୋଟେ ମାର ପେଟେ ଆମେ ଜନ୍ମ ହେଇଛୁଁ। ଆର୍ ଦୁଇ ଭାଇ ଆମେ ଗୋଟେ କଳାକାରରେ, ସେ ଗୋଟେ କଳାକାରରେ ଯାଇଛେ, ମୁଇଁ ଗୋଟେ କଳାକାରରେ ଯାଇଛେ। ତେଣୁକରି ମୋର ବଡ଼ ଭାଇକେ ଅନୁରୋଧ କରିବି, ତାଙ୍କର ସାନ ଭାଇକେ କାଣା ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବେ ବୋଲିକରି ମୋର କାମନା କରୁଛେ। ଯାହା ବି ହଉ, ମୋର ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନ କସିପେନ୍ ନମସ୍କାର। ତ ସମସ୍ତେ ଦର୍ଶକେ କହୁଛେ ମୁଇଁ, ତ ଆଗେ ବି ଆଗାମୀ ଦିନେ ଏଇଟା କସିପେନ୍ ନାଟନେ ଏଇଟା ଚଲୁଥିଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଲାଗି ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତର ଏଇଟା ପୁରାଣ ରୋଡ଼ ଚଲିଛେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଯେ ଆକ୍ଟର ମନ ତ ଆସିଛନ୍, ଯାହା ବି ହଉ, ତ ଯିନ୍ ଆକ୍ଟର ନେଇ ଆସନ୍, ଆସନ୍। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ କେନ୍ ଗୋଟେ ନେଇ ବି ଘୁଚି ଯାଉ, ତ କହିଦିଅନ୍। ତ ମୁଇଁ ସଂସ୍କାର କରୁଛେଁ। ତ ଯଦି କହୁଛନ୍ ନାଟନେ ଅଛନ୍, ଯଦି ନେଇ ପାରବେ ବେଲେ ହେଟା ବି କହିଦିଅନ୍, ଆର୍ ଯଦି ନାଟନେ ଥିବି ବେଲେ ହେଟା ବି କହିଦିଅନ୍। ଏବେ ଏକା କହିଦିଅନ୍। ତ ମୁଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଲାଗି କହୁଛେଁ, ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତି ବି ନାଟ୍ୟ ଜଗତନେ ମୁଇଁ ତ ଫେମସ୍ ନି ନା। ତ ଅଛେଁ, ଫେର୍ ବି ମୋର୍ ବାଟନୁ ବି ଲୋକ୍ ବି ଚାହୁଁଥିବେ ଯେ କସିପେନ୍ ନେ ଘର ତ ନାଟ ଗୋଟେ ଓପନିଂ ହଉଛେ, ତ କେନ୍ ଆକ୍ଟର କସିପେନ୍ ଯଉଛେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ତ ମୁଇଁ ତ କୁମଡ଼ି କଲାନେ ବଜଉଥିଲି, ଯାହା ବି ଯେନ୍ ନାଟ ବି ବଜଉଥିବି, କିନ୍ତୁ ଏତ୍ ଘର ତ କହିଦିଅନ୍, କିନ୍ତୁ କସିପେନ୍ ନାଟ ଅଛେ, ବୃନ୍ଦା କୁମଡ଼ି କଲାନେ ବଜଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଘୋଗେର୍ ଦଉଛେ, ଏ ତ ମୁଇଁ ଜାଣିଛନ୍ କଳା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କହିଦିଅନ୍ ଯେ ଆଜ୍ଞା ମନକେ ସମସ୍ତକେ ନମସ୍କାର କହିଛନ୍। କେନ୍ ଦିନେ କେଁ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ହେଇଯିବା ବେଲେ ମତେ ଟିକେ କହନ୍ ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର କରୁଛେଁ। ଯାହା ବି ହଉ, କୋଟି କୋଟି ନମସ୍କାର ମୋର ବଡ଼ ଭାଇକି, ଯେ ସେମାନେ କିଛି ନେଇ ଦେଲେ ବି ମତେ ସାଥ ଦେବା ଲୋକ ଯଦି ଆଗେ ବଢ଼ଲା, ମୁଁ ନିଶ୍ଚୟ ଆଗେ ବଢ଼ବି। ମତେ ଯଦି ସାଥ ଦେଲେ ନିଶ୍ଚୟ ଆଗେ ବଢ଼ବି। ମୁଇଁ ନେଇ ଚାହେଁ ମତେ ଅର୍ଥ ଦିଅ, ଏଇଟା ଦିଅ, ଚାହେଁ ନେଇ ଦିଅ, ମୁଇଁ ନେଇ କହେଁ, କିନ୍ତୁ ମତେ ସାଥ ଦେବା ଲୋକ। ଆଉ ଆଜି ମୋର ବଡ଼ ଦାଦା ଆସିକରି ମତେ କହିଛନ୍, ମୁଇଁ ତୋକେ ସାଥ ଦେବି, ତୁଇ ଯେନ୍ ରାସ୍ତାନେ ଚାଲୁଛୁ ସେ ରାସ୍ତାରେ ଚାଲ। ମୋର ତରଫରୁ, ମୋର ହୃଦୟ ତରଫରୁ କୋଟି କୋଟି ନମସ୍କାର ମୋର ଦାଦାକେ। ଆମର ଯେନ୍କି କସିପାଣି ନାଟକର ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନର ଯେନ୍କି କର୍ମକର୍ତ୍ତା ମାନେ ଏନେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଇଛନ୍, ତ ତାଙ୍କର ବୈଠକଟାରେ ଯେନ୍କି ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କରବାଟା ସରିଯାଇଛେ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ। ତ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ବୁଝମା ଯେନ୍କି ଇନର ଗୁରୁ ବେଲେ ଚଲବା କି ଅଭିନେତ୍ରୀ ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦାଙ୍କ ସହିତ ଦୁଇ ପଦ ଆମେ ନେମା, ତାଙ୍କଠାରୁ ମାନେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଆଲୋଚନା କର୍ମା। ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଆପଣକେ ସ୍ୱାଗତ ଦାଦା। ନମସ୍କାର ଦାଦା। ତ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ପହିଲା? ଭଲ ଅଛେ। ଆପଣଙ୍କର ଦ୍ୱାରା, ଭଗବାନଙ୍କର କୃପା ଦ୍ୱାରା ଭଲ ଅଛେ ଦାଦା। ଦାଦା, ଆଜି ଯେନ୍ ଆମର୍ ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ଯେନ୍ ଆପଣମାନେ କଳା ଦେଖାବାର ଲାଗି ଆପଣଙ୍କର ଗାଁରେ ଯେନ୍ ଉଦ୍ଭାବନ କରିଛନ୍, ଉଦ୍ୟୋଗ କରିଛନ୍, ତ କେତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ ଆପଣକେ? ବହୁତ ଖୁସି, ବହୁତ ଖୁସି। କଥାଟେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥାଟେ ପଚରାଲେ ଦାଦା। ଦାଦା। ଆପଣ ଯେତେବେଲେ କହିଲେ ଯେ ଯେତେବେଲେ ଛୁଆଟା ଜନ୍ମ ହେସି, ହଁ ଦାଦା, ହଁ। ଯେତେବେଲେ ତାଙ୍କର ଥନରୁ ଯେତେବେଲେ କ୍ଷୀର ଯେତେବେଲେ ନି ପାଣୁଥିସି, ମାଟା କେତେ ଚିନ୍ତା ଥିସି, କେତେ କାଣା କର୍ମି ଚାନ୍ଦି ଗଲେ। ଯେତେବେଲେ କ୍ଷୀର ପାଣି ଯାସି ଦାଦା, କେତେ ଖୁସି, କେତେ ଖୁସି ହେସନ୍। କେତେ ଖୁସି। ବହୁତ ଖୁସି ହେସନ୍। ଆର୍ ସେ ଖୁସିଟା ଆଜି ମୋକେ ଅନୁଭବ ଲାଗୁଛେ। ଆଚ୍ଛା। ତ ରାଇଟ୍ କଥା, ଯେନ୍କି ଦାଦା କହୁଛନ୍, ଗୋଟେ ଛୁଆ ଜନମ ନେଲେ, ଛୁଆ ଯଦି କାନ୍ଦଲା ବେଲେ ହିଁ ମା କ୍ଷୀର ଦେବା। ହଁ। ସେ କଥା, ଆର୍ ଛୁଆ ଯଦି ନେଇ କାନ୍ଦଲେ, ତ କ୍ଷୀର ବି ନେଇ ଦେ। ତ ସେ ଭଳି ଆଜି ଯଦି ଆମର କଷେଇପାଣି ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନର ଲୋକ ଯେନ୍କି ଜାଗି ଉଠିଛନ୍, ଆଉ ଆମର୍ ଗାଁରେ ବି ଏତେ କଳାକାର ଅଛନ୍, ଆମର୍ ଗାଁରେ ବି ଏଇ ଭଳି କଳାକାରମାନେ ଅଛନ୍, ତ ଆମର୍ ଗାଁରେ ଗୋଟେ ନାଟ ହଉ ବୋଲିକ ଯେନ୍ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍, ତ ସେ ଜାଗାରେ ଆମର୍ ଦୁର୍ଗେଶ ଦାଦା ଯେନ୍କି ଆମର୍ ଗୁରୁ, ଯେନ୍କି ହିରୋଇନ୍ ଭୂମିକାରେ ଯେନ୍ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍, ଆଉ ଚାଞ୍ଚଲ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍, ତ ସେ ଦାଦା ଯେନ୍କି କହୁଛନ୍। ତ ଦାଦା, ଆଜି ମାନେ ଏଇ ଆମର୍ କଷେଇପାଣି ଗାଁରେ ଆପଣ ଏଇଟା କେନ୍ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍? ଆପଣ କାଣା ଲେଖାଲୁଖି କରିଛନ୍ ନା କେନ୍ ଅଭିନୟ କରବେ? ସେ ଗୁରୁ କହିଲେ ତ ଦାଦା ଅତ୍ୟନ୍ତ ନିଶ୍ଚୟ, ମୁଇଁ ଗୁରୁ ତ ଏତିକି ବଡ଼ ପଦବୀ ତ ଆପଣ ନେଇ ଦେଇପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ଯାହାର ମୋର୍ ଗୁରୁରୁ ମୁଇଁ ଶିଖିଛେଁ, ଯାହା ଗୁରୁ ମତେ ଶିଖେଇଛନ୍, ତାଙ୍କର ପ୍ରେରଣାରୁ କିଛି କାଣା କଲମ ଗାରରେ ମୁଇଁ ଲେଖିଛେଁ। ହଁ। ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ ମତେ ମୋର୍ ସାଥୀ କଳାକାରମାନେ ମତେ ସାଥ ଦେଇଛନ୍। ସାଥ ଦେବା ଲୋକ ହେଲେ ଡାଲଗୁମା ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଚଣ୍ଡୀ ଆଜ୍ଞା, ସେ ମତେ ବହୁତ ସାଥ ଦେଇଛନ୍। ଆସିକରି ବି ମୋର୍ ଘରେ 3 ଦିନ 4 ଦିନ ରହିକରି ବି ଏଇ ଜାଗାରେ ଏନ୍ତା କର୍ମୁ, ସେ ଜାଗାରେ ହେନ୍ତା କର୍ମୁ ବୋଲିକରି ମତେ ସାଥ ଦେଇଛନ୍। ମୋର୍ ତରଫରୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଚଣ୍ଡୀ ଆଜ୍ଞାକେ। ଆଉ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ମୋର୍ ଦାଦା ଯିଏକି ନିର୍ଦ୍ଦେଶନା ଦେବେ ଆଜି, ମୋର୍ ଦାଦା ନିର୍ଦ୍ଦେଶନା ଦେବେ ଆଜି ଆସିକରି ମୋର୍ କଷେଇପାଣି ଗ୍ରାମରେ ଯେ ଭାଇ ଇ ଜାଗାରେ ଏମିତି ହଉଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଏମିତି କରୁଛେ, କଳାକାର ଏମିତି କର୍ମୁ, ଚାନ୍ଦି କର୍ମୁ। ସେମାନେ ତ ବହୁତ ବହୁତ ବଡ଼, ମୋର୍ନୁ ସିନିୟର, ମୁଇଁ କାଣା କରବି, ତାଙ୍କର ପାଖେ ମୁଇଁ କିଛି କହି ନାଇଁ ପାରେ ତାଙ୍କର ପଦରୁ। ହଁ, ଯାହା କହିବେ ସେମାନେ ଏକା କହିବେ, ଆଉ ସିଧାସଳଖ ଯିବି ଦାଦା ଗଣେଶ ଆଚାରୀ ପାଖକେ। ମୁଇଁ ଭାବିଛେଁ, ଇ ନାଟ୍ୟକଳା ଅନୁଷ୍ଠାନ ଆର୍ ନାଟ୍ୟ ଜଗତ ମହାସଂଘ ଏତେଲେ ଫାଇଟ୍ କରବା ଗଣେଶ ଆଚାରୀ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ରୋଲ୍। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ନାଟ ଅଛେ ଆଜି ମୋର୍ ନୂଆ ଧରଣର ନାଟ ଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି କହୁଛେ ଆପଣମାନକେ, ଇ ନାଟ ଦେଖନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଗାଁରେ, ସହରରେ, ସବୁ ଜାଗାତେ ଘଟଲା ଜିନିଷ ଏ। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ନେଚୁରାଲି ଜିନିଷଟା ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଫେସ୍ କରବାକେ ଆମେ ଯାଉଛୁ। ମୁଇଁ ତ କରିଥିଲି କଏଁଟପଦରେ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍, ଆଉ ସେ ଏକା ମୋର୍ ଝିଅ ଏ ଦୁର୍ଗେଶ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ମତେ ସେନାପତି ରୋଲ୍ କରବାଟା ମନା କରିଦେଇଛି ଯେ ଦାଦା, ତମେ ମୋର୍ ବାପା ରୋଲ୍ କରବ। ଆଉ ଇତିର୍ ନାଟର ମେନ୍ ହଉଛେ ମୁଇଁ ଆଉ ମୋର୍ ଝିଅ। ଆଉ ଇ ଯେନ୍ ଷ୍ଟୋରିଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍ବା, ଆଉ ବହୁତ ଘରର ଷ୍ଟୋରି ଆଉ ପରିବାର ଷ୍ଟୋରି। ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର। ସେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କହିଲ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଦର୍ଶକମନ ପାଖେ ଯେନ୍ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯେନ୍ ଆସବା ଡାଇଲଗ, ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଯଦି ନାଇଁ ଜାଣଲେ ବେଲେ ବି ଆମକେ କାଣା କରୁଛନ୍, ନାଟକ କରୁଛନ୍, ନାଇଁ କରିଛନ୍ ବୋଲିକରି ଲୋକର ସସ୍ପେନ୍ସ ରହେବା। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଦାଦାକେ ମୁଇଁ କହେବି, ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ପାଖରେ କିଛି ଗୋଟେ ଡାଇଲଗ, ପ୍ୟାଥୋସ ଡାଇଲଗ କହିଲେ ଆମେ ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ତରଫରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେମୁ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଏଇଟା ମୋର୍ ଝିଅକେ 18 ବର୍ଷ ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ଝିଅକେ ଖାଇବାକେ ନେଇ କିଛି ନେଇ, ଗାଁ ସାରା ବୁଲିଛେ, କାମ ଧନ୍ଦା କିଛି ନେଇ, ଗରିବ ପରିବାର ଲୋକ ଆଏ, ଆଉ ତାର ନାଁ ହଉଛେ ଗଣେଶ ବାବୁ। ତ ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ଜିନିଷ ହେଇଯାଇଛେ, ଶେଷରେ ଝିଅର ନାଁ ଦେଇଛେ ଝରଣା। କିନ୍ତୁ ବାପ ଆଉ ଝିଅ ଏଠି କେବଳ ଗୋଟେ ମୁଠାଏ ଭାତ ପାଇଁ, ଖାଲି ଖାଇବାର, ମୁଠାଏ ଖାଇବା ଲାଗି କାଣା ହେଇଛେ ସିନ୍ରେ। ଆଉ ଏଇ ସିନ୍ଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ଏଇ ନାଟର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ସିନ୍, ଯେ ମୋର୍ ଝିଅଟା ଏଇଠୁ ଏକା ଭୁଲ ରାସ୍ତାରେ ଚାଲି ଯାଇଛେ। ସେଟା କାଣା ହେଇଛେ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଦେଖନ୍। ଆରେ ମା, ଅନେକ ଦିନ ନେଲି ରେ ମା, ମଣିଷ ହିଁ ଜନ୍ମ ନେଇଛେ ମୁଁ ସତ କଥା ଲୋ ମା, କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୁଁ କଣଟା ଏମିତି ଭୁଲ କରିଦେଇଛି ତୋ ଆଖି ଆଗରେ? ଖାଇବାକୁ ଦେଲି, ପିଇବାକୁ ଦେଲି, କିନ୍ତୁ କୋଉଠୁ ଆଣିଛି ଜାଣିଛୁ ତୁ? ମୋ ରକତ ବିକ୍ରି କରିଦେଇଛି ଲୋ ମା। ମୁଁ ଯଦି ସେଇଠି ରକତ ଯଦି ଦାନ କରିନଥିଲେ, ସେଇ ଲୋକଟା ମରି ଯାଇଥିତା ଲୋ ମା, ମରି ଯାଇଥିତା। ଏ ମା, ବୁଝିପାରିଲୁ? ଆଜି ମୁଁ ତୋତେ ନିଜର କରିପାରୁନି, ଆତ୍ମୀୟର କରିପାରୁନି, କିନ୍ତୁ କଥା ଦେଇଥିଲି ମୋ ସୁନାଟିକୁ। ତୁ ଯେତେବେଳେ ଜନ୍ମ ନେଲୁ, ତୁ ଯେତେବେଳେ ଜନ୍ମ ନେଲୁ, ସେତେବେଳେ କ'ଣ ହେଇଛି ଜାଣିଛୁ ଲୋ ମା? ସାହି ପଡ଼ିଶା ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବ କେହି ବି ଜଣେ ଆସିଲେନି। ଶେଷରେ ତୋତେ ଜନ୍ମ ଦେଇ ତୋ ମାଟା ମରି ଯାଇଛି ଲୋ ମା, ମରି ଯାଇଛି। ଧନ୍ୟବାଦ ଦାଦା। ପାଖେ ଆସି ବି ପାରବେ ଆପଣ, ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ପାଖେ ଆସି ବି ପାରନ୍। ସିଧାସଳଖ ଦାଦା ମୋର୍ ଲାଗି ଅଶ୍ରୁ ଝରେଇ ଦେଇଛନ୍ ସ୍ଥିନକେ ନେଇକରି। ତେଣୁକରି ମୋର୍ ତରଫରୁ ବିଶେଷ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦାଦା। ଆଗାମୀ ଦିନରୁ କେନ୍ତା କରି ତମେ ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବ, ମୁଇଁ କାମନା ଚାହୁଁଛେଁ। ଆର୍ ଆଗକେ ଆମର ମା ତଲପଟେନ ନାଟ୍ୟ କଳା ଅନୁଷ୍ଠାନ କେନ୍ତା କରି ଆଗକେ ବଢ଼ମୁ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆଶା ରାଖେଁ ଦାଦା। ଧନ୍ୟବାଦ। ଯେନ୍କି ମୋର୍ ଗୁରୁ ହେ, ଆଚାରୀ ଗୁରୁ, ସେ ଗୁରୁ ଯେନ୍ ଏତେ ପେଥେଟ୍ସ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ଦେଖାଇଲେ, ଆଖିର ଲୁହ ତ ଆମର ସମସ୍ତଙ୍କର ପାଖରୁ ହିଁ ରିଏଲି ବାହାର କରିଦେଇଛନ୍। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମେ ଟିକେ, ଆମେ ବି ଦୁଃଖରେ ରହିଲୁ। ଷ୍ଟେଜରେ କାଣା କରବେ? ହଏ, ଏଇ ଜାଗାରେ ଯଦି ଏତ୍କି ମାନେ ଦେଖେଇଛନ୍ ବେଲେ ଷ୍ଟେଜରେ ଆଉ କାଣା ଦେଖାବେ? ତ ସେଟା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କର ଉପରେ ରହେଲା ଆଉ ଆମର ଗୁରୁଙ୍କର ଉପରେ ରହେଲା। ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରବି ଆମର ଆଉ ଜଣେ ଯେନ୍କି ଗଣେଶ ଆଜ୍ଞା ଯେନ୍ ଅଛନ୍ ସିଙ୍ଗର, ସେ ଆଜ୍ଞା ଟିକେ ଆସନ୍। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ। ତାଙ୍କର ଯେନ୍କି ମିତ କହିଲେ ବି ଅତୃପ୍ତି, ତାଙ୍କର ନାଁ ମେଚେ। ଆଜି ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ସିଙ୍ଗରରେ ସେମାନେ ଅଛନ୍ ଆମର ନାଟ୍ୟ କଳା ଅନୁଷ୍ଠାନରେ। ସେ ଯାହା ବି ତାଙ୍କର ପାଟିରୁ ଯେନ୍ ଗୀତଟା ଜାଣିଛନ୍, ଆମର ପାଖେ ଆସିକରି ସେ କିଛି ମନ୍ତବ୍ୟ ଦେବେ ବୋଲି ଆଶା ରାଖେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜି ବୟସନେ ସିନିୟର ହେ, ବାକି ତାଙ୍କର ନାଁ ବି ଗଣେଶ ଆଚାରୀ, ଆଉ ମୋର ନାଁ ବି ଗଣେଶ ତେଜି। ଯେଉଁ ଆମର ଏଇ ସଙ୍ଗମଟା, ତାଙ୍କର ଆଖିରୁ ଯେନ୍ ଲୁହଟା ଝରୁଛେ, ମୁଇଁ ବି ଦର୍ଶକମାନକେ ହେନ୍ତା ଗାଇକରି ଲୁହ ଝରାଇବି ବୋଲିକରି ବହୁତ ଆଶା କରବି। ଆର୍ ଏଇ ସଙ୍ଗମଟା ଇ ବର୍ଷ ବହୁତ ଚାଞ୍ଚଲ୍ୟ କରବା। ଆର୍ ସେ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଇ ବର୍ଷ ଦାଦାଙ୍କର ଲେଖା, ଦାଦା ବି ଲେଖିଛନ୍ ଗୀତ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଗୀତ, ମାନେ ଏଇ ବର୍ଷ ହାଇଲାଇଟ୍ ହେବା। ଏଇଟା ମୋର ବାଟୁନ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ। ବଜାରେ ମିଳୁଛି ହଜାରେ ସଉଦା, ଦୋକାନୀ ବସିଛି ନିକିତି ଧରି, ରଙ୍ଗ ବେରଙ୍ଗର ପସରା ସଜେଇ ପାଉଣା ନଉଛି ହିସାବ କରି। କେତେ ପାଉଣା ଦେଲେ ମିଳିବ, ସାତ ସପନ କି ସତ ହବ? ସେରକ ପୁରିଲେ ଏଠି, ସେରକ ପୁରିଲେ ଏଠି ମାଣକ ଉଧାର। ସିନ୍ଦୁର ହାଟରେ ନାହିଁ ସିନ୍ଦୁର, ସିନ୍ଦୁର ହାଟରେ ନାହିଁ ସିନ୍ଦୁର। ସୁନ୍ଦର କରି ଟିକେ ଶୁଣେଇଦେଲେ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ। ତ ଲୋ ଏ ମା। ବାପା। ତୋତେ କେତେ ଖାଇବା ଖଜା ମିଠା ସବୁ ଧରିକି ଆସିଛି ଲୋ ମା। ଆମେ ପରା 2 ଦିନ ହେଲା ଖାଇନୁ। ହଁ ବାପା। ଭାରି ଭୋକରେ ଅଛୁ ରେ ମା ତୁ। ବାପା। ହେଲେ ମା, ଏଇ ନେ, ମୁଁ ତୋତେ ମିଠା ଖଜା ଆଣିଛି ନା, ଏଇ ଖୁସିରେ ଖାଇଦେ। ବାପା। ନେ ସାଙ୍ଗ, ହଁ। ବାପା, ସତରେ ମୋ ପାଇଁ ତମେ ଖାଇବା ଆଣିଛ ବାପା? ହଁ, ହଁ। ବାପା, ସତରେ ମୋତେ ପାଇଁ ଖାଇବା ଆଣିଛ? ଠିକ ଅଛି ବାପା, ମୋତେ ଖାଇବାକୁ ଦିଅ ବାପା, ଖାଇବାକୁ ଦିଅ। ଏ ମା। ବାପା। ସବୁଦିନ ଆମେ ଭୋକରେ ରହିବାନି ଲୋ ମା। ହଁ ବାପା। ଆମ ପାଖରେ ଆଜି କଉଡ଼ି ଅଛି, ଆମେ କିଛି ପନିପରିବା, ଖଜା ମିଠା ସବୁ ବଜାରରୁ ଧରିକି ଆସିଛୁ। ହଁ ବାପା। ମୋ ଖୁସିରେ ଖାଇଦେ କହୁଛି। ଠିକ ଅଛି ବାପା। ଆସ ରେ। ଠିକ ଅଛି। ବାପା, ମତେ ସନ୍ଦେହ ଲାଗୁଛି ବାପା। ଟଙ୍କା କୋଉଠୁ ପାଇଲେ? ଆଜି ଦିନେ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଖାଇବା ନଥିଲା, ପିନ୍ଧିବା ପାଇଁ ବସ୍ତ୍ର ନଥିଲା ବାପା। ହଠାତ୍, ହଠାତ୍ ଏତେ ସାମଗ୍ରୀ ତମେ ଆଣିଛ କୋଉଠି ବାପା? ସତ କୁହ ବାପା। ମତେ ସନ୍ଦେହ ଲାଗୁଛି ବାପା। ମତେ ସନ୍ଦେହ ଲାଗୁଛି ବାପା। ଏତେ ସାମଗ୍ରୀ ତମେ ଆଣିଛ କୋଉଠି ବାପା? ଆଣିଛ କୋଉଠି? ଆଲୋ ଏ ମା, ଆରେ ପାଗଳି, ସତ କହୁଛି ଲୋ ମା, ତୋତେ ଏଇ ମୁଣ୍ଡ ଖରେଇବା କିଛି ନାହିଁ। ନା ବାପା ନା। ମୋ କଥା ବିଶ୍ୱାସ କର, ତୁ ଆଗ ଖାଇନେ। ନା ବାପା, ମୁଁ ଖାଇବିନି। ସତ କହିବନି ଯେବେ? ତମେ ଯେତେବେଳେ ସତ କହିବନି ବାପା, ତାହେଲେ ମୁଁ ଏ ଖାଇବା ଛୁଇଁବିନି ବାପା, ଏ ଖାଇବାକୁ ହାତ ଦେବିନି। ମୁଁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛି। ମୁଁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛି ବାପା। କାହା ଘରୁ ଚୋରି କରିଛ? ମୋ ମନଟା ଉଙ୍କି ମାରୁଛି ବାପା, ମୋ ମନଟା ଉଙ୍କି ମାରିଛି। ତମେ କାହା ଘରୁ ଆଜି ତମେ ଚୋରି କରିଛ ବାପା? ଭୁଲ କହୁଛୁ ମା, ଭୁଲ କହୁଛୁ ତୁ। ଆଜକୁ ତୋତେ 18 ବର୍ଷ ହେଇଗଲା, ବହୁତ ବଡ଼ ହେଇଗଲୁ ରେ ତୁ, ବହୁତ ବଡ଼ ହେଇଗଲୁ। ବାପାକୁ ପୁଣି ଜବାବ ଦଉଛୁ ତୁ, ଜବାବ। ମୁଁ ଚୋରି କରିଛି, ଚୋରି କରିଛି? ଶୁଣିବୁ, କୋଉଠୁ ଆସିଛି ଏଇତେ ଟଙ୍କା? କୋଉଠୁ ପାଇଛି ମୁଁ? ଏ ଶୁଣ, ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଡାକତରଖାନା ସାଇଡ୍ ଯାଉଥିଲି, ସେଇଠି ଜଣକ ମରିଯିବା ଉପରେ ଥିଲା। ବି ପଜିଟିଭ ରକ୍ତ ତାକୁ ଦରକାର ଥିଲା ଲୋ ମା। ସେଇ ରକ୍ତ ନଦେଲେ ସେ ମରିଯିବ। ଏ ମା, ବିଶ୍ୱାସ କରିବୁ ଲୋ ମୋ ସୁନା, ଏଇ ମୋ ଦେହର ରକ୍ତଟା ଆଜି ତୋ ପାଇଁ ବିକି ଦେଇଛି। ବାପା! ବାପା! ସତରେ ତୁମ ଝିଅ ପାଇଁ ତମେ ରକ୍ତ ବିକ୍ରି କରିଛ? ମତେ ତୁମେ କ୍ଷମା କର ବାପା। ମୁଁ ଆଜି ଏ କଳଙ୍କିନୀ ତୁମକୁ କଣ କହିଥିଲି? ମୋ ପାଟିରୁ ଯାହା ଆସିଲା ତାହା କହିଗଲି। ଏ ଜଗତର ନାଥ ଜଗନ୍ନାଥ, ମୋ ପାଇଁ ମୋ ବାପାଟା ଦେହ ବିକ୍ରି କରିଦେଲେ। ମୋ ପାଇଁ ମୋ ବାପାଟା, ମୋ ପାଇଁ ଖାଇବା ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ସବୁ କିଛି ଦାନ କରିଦେଲେ। ସେ ଦାନବୀର କର୍ଣ୍ଣ ପାଇଁ ଆଜି ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ଯାହା ଆସିଲା ତାହା କହିଦେଲି। ତମେ ଅଭିଶାପ ଦିଅ ବାପା, ଏ କଳଙ୍କିନୀ ଝରଣାକୁ ତମେ ଅଭିଶାପ ଦିଅ। ଏ ମା, ଭୁଲ ବୁଝୁଥିଲୁ ତୁ। ଆଜି ତୁ ତ କହିଲୁ ମତେ ରକ୍ତ ବିକ୍ରି କରିଦେଇଛୁ। ଆରେ ତୁ ନିଜ ବାପାକୁ ବିଶ୍ୱାସ କଲୁନି ଯେ ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଘରୁ ଚୋରି କରିକି ଆଣିଛି। ଦେଖ, ଦେଖ ମୋ ଜୀବନଟାକୁ। ରକ୍ତ ଯଦି ବିକ୍ରି କରିନଥିଲେ ଲୋକଟା ମରିଯାଇଥାନ୍ତା ରେ। ଇଆଡ଼େ ମୋ ନିଜର ବୋଝ ଗୋଟେ ପଟୁ ରହୁଛି, ନିଜର ଭୋକ। କଣ କରିବି ମୁଁ ମା? ଏଥର ତୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିପାରିଲୁ ମା ମତେ? କେବେ ଝିଅ ବାପାକୁ କ୍ଷମା ମାଗେନି ଲୋ ମା। ତୋରି କ୍ଷମାଟା କେବଳ ରହିଛି ମୋର ଏଇ ପାଖରେ, ବୋଲେ ହୃଦୟ ଭିତରେ ରହିଛି। ଏଇ ବେଶ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ନମସ୍କାର। ଆଉ କେବେ ଆଉ କେଉଁଦିନ ବଳିବ ହୋଇଥିବା ନାଟକ, ଅନୁସନ୍ଧାନ ନାଟକ, କସେଇପାଣିର ନାଟକ, ନୂଆ ବହି, ନୂଆ ରଚନା, ନୂଆ ଗୁରୁ ଦୁର୍ଗେଶ ରାଉତଙ୍କର। ଆଉ ତାଙ୍କର ଆଦେଶ ସହିତ ଆଜି ମୁଁ ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ଏଇ କସେଇପାଣିର ନାଟକର ଗୋଟିଏ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଭୂମିକାରେ। ଆଉ ସେଇଟା ହେଉଛି ବାପ ଝିଅର ପ୍ରେମ ମିଳନ। Bye, good bye.